Welcome to today's Fresh Manna, the armor of God, Ephesians 6:10 to 20. Finally, make una dey strong with Christ mighty power. Make una wear complete soldier uniform wey God dey give, so that una go fit stand fight the wayo wey devil dey use. Because we no dey fight against human being, but na against the wicked rulers wey dey for this world, against evil spirits and power wey dey heavens. Na this make we say make una wear complete soldier uniform wey God dey give, so that una go fit stand for ground when trouble and wahala go come, and when una don win, una go stand still well. So make una stand well well, come tie truth like belt around una waist, then wear bulletproof coat as righteousness for una body. Make una wear shoe for leg wey go show say una dey ready to preach the good news wey dey give people peace. And with all of this, make una carry faith wey go help una quench all the wicked arrow wey Satan go throw. Make una wear salvation like priest cap for head, come hold the spirit sword wey be God word. With different prayer, make una dey ask God to help una. Make una always dey pray with the spirit and dey shine una eye well well o. Make una no give up, but make una continue to pray for all God people. Make una pray for me too, say make God give me better words anytime when I open my mouth to talk am, and to make I fit explain the secret wey dey the gospel. I be God messenger, even though I dey for prison now, but make una pray say I go dey talk with boldness as I suppose to talk. Sometimes life dey be like battlefield, no be because of people, wahala or emotion, but because Bible don talk am plainly say we no dey fight flesh and blood. Apostle Paul open curtain come show us wetin dey happen for spirit behind all our struggles. We dey war, but you no dey naked. God don give us armor, divine, spiritual, protective and powerful. When we wear our armor, Psalm 18 verse 29 say, "By God we fit run through troops, and by our God we fit jump wall." This armor no be ordinary talk, na real spiritual equipment for real battle. E no be option, e dey necessary, and e no dey passive. We must put am on by ourselves. Each part of the armor get im own work wey e dey do. The belt of truth. Paul start with truth because say na truth every other thing dey rest upon. As verse 14 talk, e say make you stand gidigba, wear the belt of truth for your waist. The Roman soldier armor, the belt na wetin dey hold everything together. Without belt, the soldier go lose all the weapon and im clothes go scatter. Imagine say you wear trouser wey big for you or too long for you, but you no get belt. Everything go fall down now. Na the same way God want make we wear belt of truth, so that we go fit hold up im word for this wicked and deceptive world. Truth dey make believers stable. God truth dey keep us from lies, confusion, and shakings. Jesus talk for John 8:32 say, "You go know the truth, and the truth go set you free." Truth no be just information, na to align with God word. When devil dey whisper im lies, na truth go anchor you. The breastplate of righteousness. This one protect the main organ, the heart. The righteousness no be self-righteousness o, na Christ righteousness wey e cover us according to 2 Corinthians 5:21. E guard our heart against guilt, shame, false accusation, and condemnation. When devil remind you who you be before, righteousness go remind you who you be now for Christ. Shoes of the gospel of peace. You sabi say person no fit waka barefoot make e no dirty im leg or wound im leg. That na why we need shoes. Roman soldiers dem dey wear sandals wey get shuku-shuku underneath or nail to give them better grip for movement. Peace na wetin dey give us steady footing. Peace stop us from slipping or from fear. Peace dey make us move forward with boldness. Jesus tell us for John 14:27 say he don give us im own peace. This peace no mean say trouble no go come o. E mean say Christ dey with us inside the wahala. The shield of faith. Take up the shield of faith, wey you go use take quench all the flaming arrows of the wicked. Faith no be just belief wey dey quiet, e be active trust. E be shield wey dey stop the enemy arrow, dey stop fear, doubt, discouragement, and intimidation. When Goliath roar, David lift up the shield of faith. When storm rise, Jesus ask where your faith dey. Faith no dey deny wetin you dey see, but e dey declare say God get authority over everything. The helmet of salvation. Head na where reasoning dey o, so you need to protect am too. The helmet dey protect your mind. Salvation no be only past event, e still dey happen now. E guard your thoughts, identity, and perspective. Devil go always try to attack your mind. E go whisper lies like say you never save, God no love you, you no dey good enough. But salvation dey shout back say, "You be redeemed, you dey secure, you belong to God." The sword of the Spirit, the word of God, you no fit go battlefield without weapon now. God give us one, the sword of the Spirit, wey be the word of God. This one na the only weapon wey fit attack the enemy directly. Jesus use am for wilderness when he say, "It is written," for Matthew 4:4 to 10. The word cut lie, e break stronghold and push darkness comot. Believer wey no dey use word be like soldier without weapon, but believer wey dey speak the word na unstoppable warrior. And prayer. Paul end the talk with prayer. Prayer or is make you pray always with all manners of prayer and supplication for spirit for verse 18. Prayer no be just one piece of the armor, na the air wey the armor dey breathe in. Without prayer, the armor go dey dry and e no go dey activated. So make you remember say your prayer dey release power, your prayer dey strengthen the armor, your prayer dey keep you alert and awake. So make you put on your armor, make you get am ready. Reflection questions. Which part of the armor I need to strengthen or purposely put on for this season? Which lies, false accusation or attack I don dey face, and which truth from God word go counter them? How I fit build prayer life wey go keep my armor active and my spirit alert? Make your own prayer come be, "Lord, thank you say you don give me your armor. Help me make I stand gidigba for truth, waka inside peace, lift up shield of faith, guard my mind with salvation, and use your word with boldness. Strengthen me through prayer, make me winner for every spiritual battle wey I go face in Jesus' name. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to change lives. You fit support the ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Also, a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us on our channels then. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.